Kal thei ro. Hei, bai ku kun sia dok ro. Atu ni una hei, isa ni, isa ni. Patir lau na lam, alua sei, lo a, tuai sei, tuai sei loi, alua sei lo, i ke hil hi, el ta u, kuru, nang ni ke hil hi, ei re ka chun. Ema, makanan ni kau kiri tu. Mesti yang dia mai ni kawan tu. Di mai pun aku kiri sama. Sama tu di. Mesti yang min. Yong ngai tu aja. Mai pangai chang lai ya kana. Khawvel tawp a ti ti ti. Mai. Ke hoi chu ka. Khawvel tawp di. Pathian in khawvel hi a chang mai naw ni a. Ei hun a tawp tikhin khawvel ei ding a tawp. Vawn hin la thangna khawvel chu a tawp a chang mai a. Mai hawng kal dan til ding a chang a. Vawn a ma taka ma zak a. Tawi awm ding, tuar ding ni na. Tin insung lungngaina zawng zawng nen nen ding a. Mang ka ta an ni hawng. Ti pui ni na an ni hawng en pui ni hawng tam pan sia. Min hawng pawimaw in sia, min hawng hi. Koi hi. An dar hi ta, koi hi dan hi chu. A chan si hi. Thang ding si hoi no a. Ai ma ne kin a pa zawng min mo koi tung sia. Ama ngai pa ma tam. Ei hun vawngtu hang. Program hawng siar hang a pa in nang man la mai in la ani ti te ke hawng ding ve chawk chang a lawmthu hang sil ding a chang lein lawmthu sil pek ding la tia. I zan chanchin kei hawng kihoi ve a. Isua pui pa do hawng kikhawmna. Ni le hawng kikhawm e la thang a te a ti a. Zan tiang kin han hawng kikhawm a. Di ti na kin nei a. Di pada thana. Thina chungchang hin, cham si la kin thang in ti, ti se. Chu, chu pia lam ba ka hi tiang, am ka tiang hei. Mipui hei chu lawmthu sil pek ro ti lein, vawna hawng kal khawm hei hnenga. Rawn pui kin ti a. Lawm awm. Thina.